Malä, malä mi di̱t yɛn gɛk kɛ diaal. Ɛ ci lat a tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔ ti yɛn kɛl kɛ nɛy. Ti ri kɛ lar ti pay tuɔɔk. Gön nɛy ɛ biat ti kɛl kɛ nɛy kɛ liɛn diɛn. Bi nham ɛ ɣöö dee yɛn channel ɛmɛ dee yɛn ɛ gɔ̱r kɛ dee yɛn rɔ mat kɛ jɛn buɔ̱n ɛmɛ kɛ ɛn gua̱a̱th ci nɛy lɛr mun kɛ jam ɣöö dee yɛn ɛ cuɛ jɛ kɛ gua̱a̱da. Nɛmɛ ni ɛ lɛr mun pay ben kɛ tin ci tuɔɔk pan kɛ thia̱a̱ŋ. Ti kɛn kɔn riwdiɛn kɛn kɔn kɛ ŋa̱c ɛn täämɛ ci nɛy ben kɛ yɛ kɛ gɔ̱n ɛ ɣöö dee yɛn tekɛ ŋa̱c kɛ kui̱diɛn. An ca lɛr mun kɛ Ruwaŋ ɛn ɔ pan kɛ thiaŋ, tëëkɛ ji̱ mɛny ni ti kɔn ŋa̱c. Ti ci ɣɔk ci kɛn kɛ ben pɛc kɛ Ruwaŋ. Kɛ nɛy tɔ cikɛ ben, kɛ tɔ bäkɛ kɛ. Kɔn kɛ ŋa̱c ɛ gɔaa, cikɛ ben cikɛ ɣɔk, ci kɛn kɛ ben naŋ rɛy wec mi cɔal ɛ Tɔr Parɛŋ. Ɛn wec ɛmɔ ɛ wec mi ɛ payam mi te piny, wec mi cɔal ɛ Ruwaŋ. Nɛy tɔn kɛnɛ di ji̱ mɛny ni ti kuackɛ kɔn kɛ ŋa̱c. Cikɛ ɣɔk ci kɛn kɛ ben pɛc kɛ Tɔr Parɛŋ. Ɣɔk tin ca lat ɛn ɣöö ci kɛn kɛ naŋ kɛ ɣɔk ti cop pekdiɛn ki̱n ŋuan. Ɛn ɣɔk ɛ tɔ̱ kɛ ca kɛ lar ɛn ɣöö ci nɛy ti tɔ̱ ci kɛn kɛ naŋ kɛ nɛy tin diɛl kɛ mec ti kɔn ŋa̱c tɔ̱. Kiɛ ji̱ mɛny ni tin kɔn ŋa̱c tin ci ben. Ɛ cikɛ ɣɔk ti cop pekdiɛn ki̱n ŋuan ci kɛn kɛ naŋ rɛy wec mi cɔal ɛ Tɔr Parɛŋ. Ɛn kɛ Ruwaŋ Administrative Area. Ɛ wec mi ɛ wec ja̱a̱nä. Ɛn kɛ mɛn cop ɛ kɛ lɛr kɛ nɛy tin ca ŋɔak naŋ. Ca jɛ rip ca jɛ lat ɛn ɣöö ɣɔk tin ca wä jek kiɛ ɣɔk tin ca ar kä kɛ nɛy tɔ. Ca ar ɣɔk ti cop pekdiɛn ku da̱r ɣɔk rɔ̱diɛn. Ɛ kɛn ɣɔk ɛ tɔ ca ar tɔ rɛy ɣɔk ti ki̱n ŋuan tin ci kɛn kɛ ben naŋ. Ɛ nɛy tɔ ca jɛ lat ɛ gɔaa ɛn ɣöö ka̱n pua̱nykiɛn ka̱n kä ŋa̱c kä ɣa̱nä. Ca lat ni jɛ ɛn ɣöö kɛ ji̱ mɛny ti ka̱n ŋa̱c kɛ unknown gunmen. Ɛ kɛn ci wurɛ i̱ wec tɔ ɛ cikɛ ɣɔk, ci kɛn kɛ wä naŋ ɣɔk ti ŋuan ti cop pekdiɛn ki̱n ŋuan. Ni mɔ jɛn lɛr ɛ ci rɔɔd lat kɛ jɛn mɛn ci rɔɔd lat pan rɛy wec mi cɔal ɛ Ruwaŋ kɛ payam mi cɔal ɛ Tɔr Parɛŋ. Ɛn thilɛ mi ca lat kɛ kui̱ nɛn diaal cieŋ kiɛ ɣa̱l ti tin cieŋ dee wec ɛ ɣöö ŋu cikɛ jek kɔnä. Ca lat ni jɛ ɣöö nɛy tɔ cikɛ ben, cikɛ mec guac kɛn ɣɔk. Kɛ ca ɣɔk ca bɛ pec. Ɣɔk ti cop pekdiɛn ki̱n ŋuan. Nɛ mɔ jɛ lɛr ci cop kä nɛy kä gɔ̱n ɛ ɣöö di yɛn tekɛ liɛŋ thi̱n. Ɣöö tin la̱t kärɔ̱diɛn täämɛ kä South Sudan cikɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä wä wi̱c yɛl biɛn kɛ mɛ rɛp rɔɔdä. Jɛn ɣöö ta̱yɛ kɛl kɛ nɛy kɔ bi nɛy yɛ nɔŋ lɛrä. Lɛr diaal tuɔɔk rɛy South Sudan. Gɔnɛ bi nɛy kɛ nɔŋ yɛ. Ɛŋuɔth ɛ bä. Thilɛ mi ci kɔn ni ŋa̱c kɛ ki kua̱r in rɔɔdɛ ki chairperson kɛ SPLM ni Bol Mel kɛ wädɛ kä Uganda. Nɛy kɔn ɛn ɣöö kɛn ko̱r diaal ɛ ti kiɛ mec diaal ɛn kua̱r däk South Sudan ɛ täämɛ. Kɛn mec ɛ tɔ nööŋ kɛ kɛ Uganda, ɛ kuäär Uganda ɛmɛ luäk South Sudan kɛ kɛ. Kiɛ luäk ɛ dec South Sudan kɛ kɛ. Kɛn mec tin da̱k ɛ ro̱l South Sudan ɛ täämɛ. Mɛn wä kɛn ɛ lat, ca lat ɛn ɣöö iɛ peace conference duŋni ɣöö nɛy kɔn ɛ ɣöö cɛ dap peace conference. Tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti bi kɛn kɔ lat jɔk ɛmɔ. Duŋni ɣöö min nyuth kɛn ɛn a nhiam, nyuth kɛn ɛn a mal, i̱ tëë mal mi lat kɛ. Duŋni ɣöö ruaacni ti ŋuan kɛ tin bi kɛn kɔ lat kɛ jɔk ɛ mi, kɛ kɔr kä mi, cikɛ rɔ nyuɔth ɛn ɣöö tëëkɛ mal mi lat kɛn ɛ. La tin bi kɛn kɔ lat bec kɛ ɛlɔ̱ŋ, jɔk ɛ mi, la tin bi kɛn kɔ lat behind door. Kɛ ti bɛc bɛc. Ti liɛm mi di̱t tëë thi̱n kɛ ŋuɔ̱t ɛ go̱r kumɛ South Sudan go̱r ɛ mec ti ŋuan kiɛ go̱r ɛ ɣöö dee jɛ rep kɛ luaŋ ko̱r kɛ derɛ ɣa̱l kɛ dee bul dee kɛ kulɛ nak. Nɛ mɔnɛ jɛn ɛ lɛr rɔɔdan tɛmɛ kä South Sudan ɛn ɣöö jal ɛ cä pan kɛ kuäär ni Bol Mel mɛ wädɛ kä Uganda. Ci mal kä ruaadɛ tëëkɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ ti bi rɔ̱diɛn la̱t diɔk bap. Kiɛ kɛ kɔr ruac ɛmɔnɔ. Nɔmɔ yɛn ɛ gɔ̱n ɛ ɣöö di yɛn ɛ ŋa̱c yɛn guic kɔ diaal ɛn ɣöö bi wi̱dun bɛ te cuŋ ɣä. Ɣöö bia ŋa̱c ɛn ɣöö wec kɛn ɛ te mal. Ɛ ŋotdɛ. Yɛn nɛy diaal a gaŋ. Kɛnikun kɛ gua̱n tɛ̈r go̱rɛ bia yat cuɔ̱ŋ bum kä kɛnikun kiɛ rɛy wi̱i̱nikun kɛ ɣöö ci gua̱n tɛ̈r cɛ bä ŋa̱r ŋa̱r. Nɔmɔ ɛ cum mi dee nɛ kam yɛn nɛy diaal liɛŋ a thok ɛmɛ. Ɣöö biar run gal ɛ kɛ nɔnɔ. Ti ji̱ kɛn gat tin go̱n ɛ den nɛ kɛ nɔm yɛ kiɛ lar go̱n ɛ den nɛ nɔm yɛ kɛ yɛn guamɛ. Wun amɔ a mi ci rɔɔd ɔ lar ɛmɔ tëëkɛ nɛ di ji̱ mɛny ni ti kan ŋa̱c ti ci ɣɔk ti ki̱n ŋuan di ci kɛ ɣɔk pɛc. Kɛ Tɔr Parɛŋ, Ruwaŋ Administrative Area. Tɔɔr kɛn dee kɔn kɛ liŋ kɛ yɛn guamɛ diat tɛma.